Ngia asi be ti mbi ti tene tënë na e na ndö ti tënë so atene: lege wala si mo zo mo yeke mu? Gba ti alege ayeke daa. Lege wala mo yeke mu si mo lingbi gue si na ndo so si Nzapa aleke ngba ti mo? Tënë ti alege ahon ndo mbeni. Lege wala mbi yeke mu? Lege so mbi baa ita ti mbi amu si lo gue, lo gue lo si, ayeke mara ti lege laa mbi yeke mu? Lege so mbi baa camarade ti mbi amu si lo gue laso lo gue. Mo pense que lo si ayeke ni laa mbi doit ti mu. Non, lege so Nzapa aleke ngba ti mo ayeke nde. Ni laa mbeti ti Proverbe 14 verset 12 atene na ni: lege afa mbeni lege ayeke daa so si mo zo mo baa mo tene ayeke nzoni. Mais tant so mo mu lege ni so, ayeke lege so ague na lege ti kui. Awa, ague na lege ti sioni. Lege so mo baa mbeni azo amu, ala tambula daa, mo pense que lege ni ayeke nzoni. Tant so mo ga ti mu lege ni, mbeti Nzapa atene lege so ayeke gue na kui. Mais mbi baa mo, mo yeke si na lege so ape na iri ti Jésus. Ngangu ti yingo vulu ayeke kanga lege na mo titene mo mu sioni lege so na iri ti Jésus. Proverbe 16 verset 25 atene: zo abaa mbeni lege ayeke tongana lege so ayeke nzoni. Na le ti lo zo, lo pense que lege so ayeke nzoni. Mais lege so ayeke gue ti si na kui. Mo baa na le ti mo ayeke nzoni, mais mo linda daa awe so, mo kuâ laa mo gue ti linda. Mo baa choix so mo yeke sara, mo pense que ayeke nzoni choix. Tant so mo linda awe so, c'est fini. Paix ti mo agirisa. Siriri ti mo agirisa. Mo hinga comment so mo peut retrouver tere ti mo ape, mo linda ya ti bukurubu. Mbi baa mo, mo yeke si na bukurubu ti bingo ape na iri ti Jésus. Ngangu ti Nzapa ayeke soutenir mo. Saint-Esprit, yingo vulu, ayeke fa na mo lege titene mo linda ya ti sioni lege so ape na iri ti Jésus. Mo baa nzoni lege ni ayeke so wa? Mbi yeke wara nzoni lege ni na mbage wa? Nyen laa ayeke fa na mbi so ayeke nzoni lege? E ma tënë so Jésus atene na ya ti mbeti ti Jean chapitre 14 verset 6. Jésus atene: taa-tënë, taa-tënë biani, mbi tene na e, mbeni zo alingbi ti ga na Baba pepe gi na lege ti mbi. Mbeni zo apeut titene asi na Nzapa ape gi na lege ti mbi. Jésus atene ni laa ni yeke lege ti nzoni kue. Mo mu lege ti ni ayeke lege so mo yeke si na fini. Mo mu lege ti ni ayeke lege so mo yeke si na Baba. Mo mu lege ti ni ayeke lege so mo yeke si na ndo so si Nzapa aleke ngba ti mo titene mo gue. Tongana ayeke na lege ni ape, a tongana ayeke ni ape, aye so kue mo yeke sara so ayeke gue gi na ya ti bukurubu ti bingo. Mo pense que ayeke nzoni, mais na peko ni mo retrouver tere ti mo na ya ti mbeni situation so mo hinga li ti mo na ni ape. Mo retrouver tere ti mo na ya ti paralysie. Mo retrouver tere ti mo na ya ti échec. Mo retrouver tere ti mo na ya ti trouble. Parce que lege so mo mu so ayeke lege so si Jésus ahunda na mo titene mo tambula. Lo laa lo yeke lege ni. Tongana mo ga na mbage ti Jésus, ayeke nzoni lege so si alingbi titene mo mu. Awa. Jésus atoka adisciple ti lo 72. Amu na ala mission. Ata ala gue, ala gue afa tënë. Ala sigi, ala gue afa tënë, ala gue use use. Na ya ti Jean 6, 67 à 68. Hein? Ala gue so atanga ni kue ake ti kiri ti ala awe. Ambeni angba ka, ala girisa amu mbeni lege nde. Non, lege ti fini ni so e hinga ti e ni ape, ala ngba ka, ala hon. Mais adisciple 12 akiri. Ala ga si Jésus ahunda ala tene: mais ala, ala aussi, ala wara lege so si azo so amu si ague so ape? Hein? Azo kue atanga na ala ndo atene ala gue, ala wara ti ala mbeni lege nde ala mu, mais Jésus atene ala, mais pourquoi e aussi e mu lege so ala mu so ape ngba ti nyen? Pierre, Simon Pierre akiri tënë, atene: Seigneur, fade e yeke gue na ndo wa? Tënë ti mo, mo yeke lege ti taa-tënë biani. E yeke gue na ndo wa? Lege ti fini ayeke gi na mo. Tënë ti fini ayeke gi na mo. Et e peut ti za tënë ti fini titene e gue na ndo wa, e gue na tënë ti kui? Non, ni laa e ga na mbage ti mo. Awa, lege so ayeke mu fini na zo. Tënë so ayeke mu fini na zo ayeke tënë ti Nzapa. Mo wara tënë ti Nzapa na lege ti Jésus, tant so mo ga na mbage ti Jésus, mo wara tënë so ayeke mu fini. Et tënë so ayeke mu fini ayeke mu fini ti kiri na ya ti sewa ti mo. Ayeke mu fini ti kiri na ya ti maboko ti mo. Ayeke mu fini ti kiri na ya ti carrière ti mo. Ayeke mu fini ti kiri na ya ti buze ti mo. Aye ti mo so kue akui. Alingbi titene mo ga na mbage ti Jésus, mo mu lege ti Jésus, Jésus so ayeke fini. Tënë ti Jésus so ayeke mu fini. Ayeke mu fini ti fadeso ti kiri na ya ti sewa ti mo. Ayeke mu fini ti kiri na ya ti tere ti mo. Ayeke mu fini ti kiri na ya ti mitele ti mo. Ayeke mu fini ti kiri na ya ti pensée ti mo. Ayeke mu fini ti kiri na ya ti yingo ti mo. Mbi baa aye so kue mo yeke sara si kozo akui, ayeke kiri na fini, parce que mo kua ti tambula na lege ti Jésus. Voilà. Amolenge ti Israël, na ya ti Exode 14, verset 15, ala tambula, ala gue, ala si na devant ti ngu ingo, Ngu Bengba, lege akanga. Ala yeke sara tongana nyen? Amolenge ti Israël akoma ti toto. Lege wala e ke mu? Lege wala Moïse afa na e? E ga ngbii, e si na lege so, lege akanga. Me Nzapa atene mbeni lege ayeke daa so ayeke mu fini. Mbeni lege ayeke daa so mo baa ni, mo pensé que lege ni ayeke nzoni, me lege ni ayeke gue na kui. Nga mbeni lege ayeke daa so mo mu ni, mo yeke si na fini. Moïse atene na ala daa, ala gi be ti ala ape. Na ya ti Exode 14, verset 15, Moïse atene ngba ti nyen e yeke dekongo? E gue na mbage ti devant. Tongaso ala mu lege titene ala tambula na lege so ayeke fini. Kanda mbeni lege ayeke na ya ti ngu amolenge ti Israël ahinga ape. Jésus-Christ ayeke na ya ti ngu. Jésus-Christ so atene e yeke lege so ayeke mu fini, lo leke fini lege na ya ti ngu. Me saka amolenge ti Israël ahinga ape. Me tongaso amolenge ti Israël akoma ti tambula, lege azi na ala. Ala tambula na ndö ti pont. Ala tambula ti popoto ape. Ala tambula na ya ti ngu. Or gbe ti ngu popoto ayeke daa. Me tongaso le ti ngu azi, Jésus-Christ azi daa fini pont, fini lege ti goudron. Amolenge ti Israël atambula ya ni aisément. Ala sigi si ala gue na sese ti zendo. À partir de maintenant, mbi baa mo, mo yeke tambula na ndö ti lege so titene mo si na ndo so si Nzapa aleke ngba ti mo. Nzapa aleke mbeni ndo ngba ti mo. Nzapa aleke koli so ayeke ku mo. Nzapa aleke wali so ayeke ku mo. Nzapa aleke amolenge ti mo so angba ti ku mo. Mo yeke si na ndo ni. Mo yeke si na iri ti Jésus. Mo yeke yo ala na iri ti Jésus. Mo yeke wara koli ti mo na iri ti Jésus. Mo yeke wara wali ti mo na iri ti Jésus. Ayeke lingbi ti mo ga na mbage ti Jésus so ayeke taa lege, so ayeke mu fini. Et Jésus-Christ ayeke fa na mo lege ni titene i baa so na ya ti mbeti ti Luc 5, 1 à 15. Simon Pierre abi gbanda na bi kota laa, lo fatigué, lo wara susu ape, parce que lo hinga lege ni ape. Lege so mo baa ti mo baa mo tene ayeke nzoni lege, ayeke lege so ayeke mu kui. Pierre apensé que ndo so si lo yeke pêché daa so ayeke ndo so ayeke mu susu. Mais Pierre abaa ndo so kue lo daa so ayeke ndo so amu gi kui. Nzoni ye oko ayeke daa ape. Pierre abi gbanda laa, lo wara nga susu ape. Mais kanda mbeni lege ayeke daa, nduru na tere ti Pierre, so apeut titene amu susu. So apeut titene asara si Pierre aga kota zo. Jusqu'à Jésus aga atene tënë na Pierre. Jésus so ayeke tënë ti fini. Jésus atene mu gbanda ti mo, bi na mbage ge. Tongaso Pierre atene bi asusu, amu gbanda ti mo. Pierre agiri ti lo baa. Mais donc ayeke lege so fade ni mu so ayeke lege ni laa ape. Gbungo li ni so kozo so ayeke ni laa ape. Mawa, du moment Pierre ayeda na tënë ti Nzapa. Tënë ti Nzapa so si Pierre akiri na kue atene fade e yeke gue na ndo wa, Seigneur? Tënë ti ayeke mo, si mo yeke na tënë ti fini. Tënë ti fini aga na fini ye aza na ya ti vie ti Pierre. Pierre atambula na bi, lo wara nga ngbene na ye. Ye oko so lo wara ti nzoni ayeke daa ape. Mais tongaso lo yeda na tënë ti fini, tënë ti fini aga na ya ti fini ti lo, aga na agba ti asusu, achangé vie ti lo, lo ga kota zo na lango oko. Mbi baa vie ti mo ayeke changé na iri ti Jésus. Tongana mo yeda na tënë ti Nzapa, tongana mo yeda na tënë ti Nzapa, tënë ti Nzapa ayeke mu fini ti ga na ni na ya ti vie ti mo. Na iri ti Jésus mbi hinga situation so mo traversé ape. Mais tënë ti Nzapa so mo yeda ti ma na be na ni, tënë ti Nzapa ayeke mu fini ti kiri na ya ti tere ti mo, ti kiri na ya ti sewa ti mo, ti kiri na ya ti kusala ti maboko ti mo na iri ti Jésus. Awa. Donc lege wala mbi doit titene mbi mu? Lege wala mbi doit titene mbi mu? Lege so mo doit ti mu kozo ayeke titene mo ga mbage ti Jésus. Ni laa Jean 14:6 atene mbi yeke lege na taa-tënë nga na fini. Zo so aga na mbage ti mbi, fade lo yeke si na Baba. Zo so aga na mbage ti mbi, fade lo yeke si na Baba. Kozo ni tene mo ma na be na Jésus. Tongaso mo ma na be na Jésus, mo mu nzoni lege awe. Mo wara nzoni lege awe. Lege so ayeke gue na fini. Lege so ayeke mu fini. Lege so ayeke taa-tënë. Gba ti alege ti vene ayeke daa. Gba ti alege ti vene ayeke daa, so ayeke trompé mo. E na pekoni mo ga ti baa so, gi ti mo akui awe. Ni laa Proverbe atene: Mo baa ti mo baa mo tene ayeke nzoni lege laa o. Me mo ga ti linda daa wa so, aye kue na ya ti fini ti mo akui. Mo baa, ayeke lege so ayeke lege ti vene. Mais Jésus Christ ayeke lege ti taa-tënë. So mo tambula lege ti lo, lo fa na mo vrai lege ti tene mo si na ndo so si mo baa aleke ngba ti mo. Use, ayeke titene mbi tambula na lege ti Nzapa. Tongaso mbi hinga, mbi ma na be na Jésus Christ, alingbi mbi tambula lege ti Nzapa. Mo baa, tambula lege ti Nzapa ayeke titene mo ma yanga ti Nzapa. Nzapa ayeke na lege ti lo. Lege ti azo ayeke nde, me lege ti Nzapa ayeke titene mo ma yanga ti lo. Zo so ayeke tambula na ya ti lege ti Nzapa ayeke zo so ayeke molenge ti Nzapa, ayeke zo so ayeke ma yanga ti Nzapa. Tongaso, so Luc 5:5 atene: I sara kua, i fatigué, i gi lege gba, i wara ape. Me na lege ti tënë ti mo, mbi bi gbanda. Me na lege ti tënë ti mo, mbi bi gbanda. Tambulango na lege ti Nzapa ayeke ti tene mo duti na ndobe ti tënë ti Nzapa. Pierre aluti na ndobe ti tënë ti Nzapa laa, ya ti vie ti lo achangé. Alingbi mo duti na ndo ti tënë ti Nzapa. Seigneur, mbi hinga ye na ngangu na mbi. Mbi hinga ye na ngangu na ya ti sewa ti mbi. Me na lege ti tënë so mo tene, mbi ma na be na ni. Na lege ti tënë ti mo, mbi ma na be na ni. E tongaso mo tene tongaso, Nzapa ayeke changé vie ti mo. Ota, a ti tene mo hunda Nzapa ti lo fa mo nzoni lege. Fade mo hinga nzoni lege ni tongana nyen? Koli aga na peko ti mo. Mo ke hinga tongana mo tene ayeke nzoni koli. Mo baa, wali so mo gue na peko ti lo, mo hinga tongana mo tene ayeke nzoni wali so ayeke tambula, ayeke aidé mo ande. Mo hinga tongana nyen? Ayeke ti tene mo hunda na Nzapa, Nzapa afa na mo lege ni. Tongaso mo hunda Nzapa, Nzapa afa na mo. Ni laa, Psaume 43, verset 8 atene: Nzapa, na ndapere ni hunda mo ti tene mo fa nzoni be ti mo na mbage ti mbi. Mbi zia mbi, zia tere ti mbi kue na mo. Fa na mbi lege so alingbi mbi tambula daa. Mo baa, mbi tourné âme ti mbi na mbage ti mo. Hunda na Nzapa na lege ti sambela. E Nzapa ayeke fa na mo lege so mo mu. Seigneur, ndo so mbi ti gue daa so, voyage so mbi ti sara so, est-ce que ndo so mbi yeke gue daa so ayeke ndo so mo laa mo tene na mbi? Tongana Nzapa atene tongaso ape, mo gue ti linda ya ti pasi. Ndo so mo gue daa so, mo pensé que ndo so mo yeke gue daa, ti voyagé ti gue daa so mo gue ti wara ape, mo gue ti wara pepe. Parce que lege so mo mu so ayeke nzoni lege ape. Azo mingi adécidé ala voyagé tongaso, laa ala gue pasi, laa ala regretté parce que Nzapa laa, ala hunda na Nzapa ti tene Nzapa fa na ala lege so atambula daa ape. Hunda na Nzapa. Lege so Nzapa atambula na mo, Nzapa afa na mo. Ayeke lege so Nzapa ayeke na peko ti mo ti tene lo aidé mo. E ndo so kue mo gue daa, tongana Nzapa ayeda si Nzapa atene na mo, maboko ti lo ayeke soutenir mo na ndo ni. Maboko ti lo ayeke ya mo na ndo ni. Maboko ti lo ayeke duti na mo na ndo ni. Mbi baa mo, mo yeke avancé na iri ti Jésus. Ndo so kue mo yeke daa, maboko ti Nzapa ague ti soutenir mo. Ndo so mo yeke daa, maboko ti Nzapa ague ti soutenir mo na iri ti Jésus. Tongana Pierre lo girisa lege même, lo gue na lege so si Nzapa ahunda lo ape. Mais tongaso lo yeda na tënë ti Nzapa, e tënë ti Nzapa aga na ya ti fini ti lo, Nzapa achangé vie ti lo. Quel que soit lege so mo mu actuellement, mo gue ayo, alingbi mo kiri na mbage ti Nzapa. Tongaso mo kiri na mbage ti Nzapa, Nzapa ayeke changé histoire ti mo na iri ti Jésus. Nzapa ayeke transformé vie ti mo na iri ti Jésus. E baa vie ti mo atransformé na iri ti Jésus. Espérant, espérant, e ngba lakue na ya ti mabe. Alingbi e mu lege ti Nzapa so ayeke Jésus Christ, e tambula peko ti lo. E fade Jésus ayeke changé vie ti e. E baa vie ti mo ayeke changé. E ngba lakue na ya ti mabe. Fade e yeke témoigné na iri ti Jésus. Espérant, espérant.